Tun tprsam sa raan Kchiir Laaika va Mkhatna Samuel maa 9. Pau bule Saul le Samuel ndo tutna. Benjamin jati thungki Aphia ngi Bekora pluda, Bekora ngi Jeror pluda, Jeror ri Abiel pluda, Abiel le Kis pluda, Kis ta suang pa ngi amda. Mma ngi mmiing Saul tdit chapa khat kloi chda. Rungchan kni ksenau ri amda. Israel nau rek thu mma hepda rungchan kni khat le amme. Ngu mdaksa lin sangda. Mma luku kkel ku khat le amme. Malam 3. Tunva Kis skol ram rek ka pve dokla. Auleiji mpa ngi chapa hin theda, nang ngi sra or rek khat athi ra, skol ram rek thlam ra ichet. Ungta mma ni Ephraim mul paam le Salisa paam kheng thu klong da thlam lamda. Pdainu mma ni pha lam ne, ungbi mma ni Salim paam tha thlam lam no lamda. Pdainu ava paam thang rukva am mada. Auleiji Benjamin paam tha thlam lamda. Pdainu ava thang rukva pha slam ne. Malam 5. Mma ni Jup paam mpak in thungta Saul le msra or hin theda, le intha lungkin le sdat se. Kpava alek seti skol ram rek ka bin ni me. Nen ve lam si plung kpjin sukra. Pdainu sra or rim hin theda, asu hava khupi thungva nim kheng dok yat sa. Mpau them kheng kun rit de ung anto kat ti thuk sok rinpu milai khat kam. Nen ve ngi mma npa lap chak bi ava tche na mlei thung ngi mi the pi dat rukro. Auleiji Saul le msra or hin theda, pdainu nen ve ngi mma npa ku mhin tak tpik cha rangda, leija neni then thor cha ka tlang chok da. Rinpu mi hin thangva tak tpik cha rangda. Ungbi msra or ri Saul hin thenoda, rinpu hin thangva nei sum chai sekel 1 thungki sruk pli pang kdohor ava tpik da ra. Mma ngi mi the the pik chak bi ava ngi tra sira. Malam 9. Arang va Israel nau rek ki Mukpu hin pau klau ram chi in pha thungva, len neni kdimpa hin chet in che. Dodit lun. Pdainu tunva khulpu dida. Saul le msra or hin theda, tra a ma pharak ichet se. Dida theda, ava leiji mma ni rinpu milai amna khupi tha lut lamda. Malam 11. Mma ni khupi pharang ngi lon khat mhan in thungta, nala nau rek di suk rak set urdut thi lamda. Ungbi mhin in theda, ava thung ngi khulpu kamo? Mma ni athang da, ongi tun khat ti naan adusuk ini mma rukka kuhung iyang bet dat in, tun rongi khupi klung ro, leija tuni va mii rek ki mun kchung tha lai don rang pin det in. Naanni khupi thu alu daat in le, mma ngi mun kchung thu kmal ra mhin mhan du ngi naanni kurdut thi naan det in le, ya mma mthlen du kim klei mii rek ka kmal mine, mma ngi suthat tparlaan dil rongi mkol lat rek ka kmal ro kmal ro lamra. Tunva mmaanni ahan inbi kurdut thi teng naan det. Ava leiji mmaanni khupi an tlung lamda. Mmaanni khupi mhan lu in thungta Samuel mun kchung tha khang rang ngi arvan kthuk kurdut thi lamda. Malam 15. Tunva Saul le mthen du ngi Samuel hin Mukpu ngi the piik da. Malam 16. Pduk ni ni hava mpha kat thu Benjamin jati thungki miilai khat ahin nei sii ni di. Mma va nei kihin ni Israel nau rek tun pal nara thau apubul, mma ngi Philistine mii rek khut thungki Israel nau rek ka kutlan piik lamra. Tidita ki mii rek suk thu va nei kide mleija mmaan ktrap kro nei kihin tlung doka. Malam 17. Samuel le Saul mdii mpha thu Mukpu ngi mhin theda, ahin ni nei do the do miilai ya hava. Mma ava nei kni rek tun kpal na lamra. 18. Ava leiji Samuel paltong bengi Saul le Samuel phada ungu mhin theda, kulpu amna in va tuada? Ungbi Samuel le Saul hin arthawngda, kulpu ava nei ping la nei kdil nei kdu atroi ra mun kchung tha hangsa, mleija tunva nen ve tmal ve ra ungu apoi bin cha mkheng athe piik nik don. Pduk ni jing sun nang rongi ayup sun nik di nang ngi skol ram mapve dok na va nei kdum tlung doka, mleija nang ngi lung piama mleija mphak dok inna. Ungta tun tuni Israel nau rek dongai ya kuda? Mmaanni nang adak le apa pungka mii rek mkheng rmemo. Malam 21. Ungbi Saul le arthawngda, nei ya Israel jati rek thungki ksin sii cha ungu kdel sii Benjamin jati thungki ping ungu pungka in mii rek ka Benjamin jati thungki ksin sii pungka thungki ping. Talu leiji antalu pau kihin va dut tithe piik da? Malam 22. Ava dilli Samuel le Saul le msra ur ava mma kol lat mlu kurthuk mii rek 30 amna mun thu thida. Ungta Samuel le van sum ksil mii hin theda, nei ji msiki athi dinu adok pi sapun ava arvan sin ra msiri athi da. Ava leiji van sum ksim mii va sapi tunki sapun mdo nga va arvan sin da Saul angi don da. Ungta Samuel le theda, asu nang angi mdo don khimkhei cha hava kmal mii rek tu amal ken sap rang leiji nang tumra msiki arkin kduthi. Ava leiji nit au thungva Saul le Samuel tu malve lamda. Ungtu mmaanni mun kchung thungki khupi arjungda, ungta Saul i ar angi tunki hin khar thu tlat pikda, au thu mma ngi ipda. Saul dop mal ra Samuel thau kubulna. Saul dop pal nara. Malam 26. Ungta khu mtlei thungta Samuel le Saul on theda, ikardel a inta ayup sunni. Avi Saul le kardel da Samuel tu khu arlaki anta jung lamda. Mmaanni anta kjung ngi khupi sungkum myun nai in thungta Samuel le Saul hin theda, asra or ru iri sora ndu ta ichat sa. Ungu mma ngi ru mrit dok thungta nanga iri phat ni rinpu pauna ayu the pik lak ni. Valim avang tuni ki Mkhatna Samuel maa 9 tu prasam minal pro, hok sila kat prasam kriya sakin kai ni pan ku. Sutra ni isan sa Jisu.